Hello friend, welcome to my channel Couple HK Vlog ରେ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ବହୁତ ବହୁତ ସ୍ୱାଗତ। ଫ୍ରେଣ୍ଡମାନେ, ଆଶା କରୁଛେଁ ଆପଣମାନେ ଭଲରେ ଥିବେ। ମୁଇଁ ବି ଭଲରେ ଅଛେଁ। ଫ୍ରେଣ୍ଡମାନେ, ଆପଣଙ୍କର ପାଖେ ତ ଏନ୍ତା ପଲିଥିନ୍ ଥିବା, କାହିଁକି ଆଜକାଲ ତ ଯିଏ ବି ହଉ ମାର୍କେଟ ଗଲେ କି ଦୁକାନ ଗଲେ ବି ଏନ୍ତା ପଲିଥିନ୍ରେ ସାମାନ ଆନୁଛନ୍। ତ ସମସ୍ତଙ୍କର ପାଖେ ଏନ୍ତା ପଲିଥିନ୍ ଥିସି। ତ ଏନ୍ତା ପଲିଥିନ୍ ଆମେ ଦୁକାନନୁ, ବଜାରନୁ ଆନିକରି ଯେନ୍ ସାମାନ ଆମେ ୟୁଜ୍ କରସୁଁ, ତାର୍ ପରେ ପଲିଥିନ୍କେ ଆମେ ଫିକି ଦେସୁଁ। ପଲିଥିନ୍କେ ଆମେ ଫିକି ଦେଲେ ଆମର୍ ପରିବେଶଟା ବି ଦୂଷିତ ହେଇଯାଏସି, କାହିଁକି ପଲିଥିନ୍ଟା ମାଟିରେ ବି ମିଶେନି, ହେନ୍ତା ହିଁ ରହିଯାଏସି। ତ ଆମେ ସେଟାକେ ଘରର୍ ଲାଗି ଆମେ ୟୁଜ୍ କର୍ମା, ଭଲ୍ ଜିନିଷ୍ଟେ ବନାମା, ଯେନ୍ଟାକି ଆମର୍ ଘରେ କାମ୍ ଦେବା। ତ ଦେଖୁନ୍, ଏନ୍ତା ଫାର୍ଷ୍ଟ ଆମେ ବ୍ଲାକ୍ କଲର୍ର ପଲିଥିନ୍ ଗୁଟେ ନେଇଯିମା। ଆଉ ବ୍ଲାକ୍ କଲର୍ର ପଲିଥିନ୍କେ ଦେଖୁନ୍, ଏନ୍ତା ହିସାବେ ଯେନ୍ତି ବନ୍ଦ ଥିସି, ସେଇଟାରେ ଆମେ ଏଟାକେ କାଟ୍ମା। ତ ଏଇ ପଲିଥିନ୍ର କେନ୍ସିଟା ବି ୱେଷ୍ଟ ନି ହୁଏ, ସବୁ କାମ୍ ଦେବା। ତ ଦେଖୁନ୍, ଯେନ୍ଟାକି ହ୍ୟାଣ୍ଡଲ୍ ସେଇଟାରେ ଥିସି, ସେଟାକେ ବି ଏନ୍ତା ହିସାବେ ଆମେ ସାଇଜ୍ କରି କାଟିଦେମା। ଆଉ ଏଇ ହ୍ୟାଣ୍ଡଲ୍ଟା ବି ୱେଷ୍ଟ ନି ହୁଏ, ଏଇଟା ବି କାମ୍ ଦେବା। ତ ଆମର୍ ପଲିଥିନ୍ର କେନ୍ସିଟା ବି ୱେଷ୍ଟ ନି ହୁଏ, ସବୁ କାମ୍ ଦେବା। ତ ଏଟାକେ ଦେଖୁନ୍, ଏନ୍ତା ହିସାବେ ଏଇଟା କାଟିଦେବେ। ତାର୍ ପରେ ଆମେ ଯେନ୍ଟା ମଝିର୍ ଭାଗ୍ଟା ଅଛେ, ସେଟାକେ ଦେଖୁନ୍, ଏନ୍ତା ଭଲ୍ସେ ଆମେ ଏଟାକେ ଏନ୍ତା ସାଇଜ୍ କରିଦେମା। ଆଉ ତାର୍ ପରେ ଆମେ ଏଇଟା ଏନ୍ତା ମୁଡ଼ିଦେମା, ତିନ୍ ପରସ୍ତ ହିସାବେ ଏଟାକେ ମୁଡ଼ିଦେମା। ଆଉ ତାର୍ ପରେ ଆମେ ଏନ୍ତା ଛୋଟ୍ ଛୋଟ୍ କରି ଏଟାକେ କଟ୍ କର୍ମା। ତ ଦେଖୁନ୍, ଏନ୍ତା ଛୋଟ୍ ଛୋଟ୍ କରି କଟ୍ କରିଦେବେ। ଆମକୁ ଯେତ୍କି ପଲିଥିନ୍ ଦରକାର୍ ବନାବାର୍ ଲାଗି, ଆମେ ହେତ୍କି ପଲିଥିନ୍କେ ଆମେ ଏନ୍ତା କରି କାଟ୍ମା। ତ ଦେଖୁନ୍, ଏନ୍ତା ଗୁଟେ ପଲିଥିନ୍କେ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଏଟା ଦେଖେଇ ଦଉଛେଁ, କେନ୍ତା କାଟ୍ବାର୍ କଥାଟା। ତ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଏନ୍ତା ଆଇଡ଼ିଆଟା ଦେଇ ଦଉଛେଁ। ଏନ୍ତା ହିସାବେ ଆପଣମାନେ ପଲିଥିନ୍କେ କାଟ୍ବେ। ତ ଦେଖୁନ୍, ଏନ୍ତା କରି ଆମେ ଯେତ୍କି ପଲିଥିନ୍ ରଖିଥିମା, ସବୁକେ ଏନ୍ତା କାଟିଦେମା। ତ ଦେଖୁନ୍, ଆପଣଙ୍କର ପାଖେ ଛୋଟ୍ ପଲିଥିନ୍ ଥାଉ କି ବଡ଼୍ ପଲିଥିନ୍ ଥାଉ, କେନ୍ସିଟା ବି ୱେଷ୍ଟ ନି ହୁଏ। ସବୁକେ ଆପଣମାନେ ହେନ୍ତା ହିସାବେ କାଟି ନେବେ, ଛୋଟ୍ ବଡ଼୍ ସବୁ କାଟ୍ବେ। ଆଉ ଖାଲି ବଡ଼୍ଟା କହିକରି କଥା ନୁହେଁ, ଛୋଟ୍ ପଲିଥିନ୍ ବି ଆମେ ଏନ୍ତା ୟୁଜ୍ କରିପାରମା। ତ ଦେଖୁନ୍, ଯେତ୍କି ମତେ ଦରକାର୍ ମୁଇଁ କାଟିନେଲି। ତାର୍ ପରେ ସପିଂ ବ୍ୟାଗ୍ ଗୁଟେର ଏନ୍ତା ଖଣ୍ଡେ ନେଇଯିବେ। ଆପଣମାନେ ବସ୍ତାର ବି ନେଇପାରବେ, ପ୍ଲାଷ୍ଟିକ୍ ବସ୍ତା ଯେନ୍ ଥିସି, ସେଟାକେ ବି ଏନ୍ତା ହିସାବେ ନେଇପାରବେ। ତ ମୋର୍ ପାଖେ ସପିଂ ବ୍ୟାଗ୍ର ଏଇଟା ଥିଲା, ତ ସେଇଟାକେ ନେଇଯାଇଛେଁ। ତ ଆପଣ ପାଖେ ଯେନ୍ଟା ବି ଥିବା କି ମୁଟା କପଡ଼ା, ଜିନ୍ସ ପ୍ୟାଣ୍ଟର କପଡ଼ା ଯେନ୍ ଥିସି, ସେଇଟାକେ ବି ଆପଣମାନେ ନେଇପାରବେ। ତ ଦେଖୁନ୍, ପଲିଥିନ୍କେ ଆମେ ଯେନ୍ କାଟିଥିଲା, ସେଟାକେ ଏନ୍ତା ହିସାବେ ଆମେ ସାଇଜ୍ କରି ରଖ୍ମା। ସାଇଜ୍ ହିସାବେ ଦେଖୁନ୍, ଏନ୍ତା ରଖିଦେବେ। ତ ଏଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଏନ୍ତା ସାଇଜ୍ କରି ରଖିଦଉଛେଁ। ଏନ୍ତା ସାଇଜ୍ କରି ରଖିଦେମା, ଆଉ ଏଟାକେ ଆମେ ସିଲେଇ କରିଦେମା। ତ ଦେଖୁନ୍, ଏଟା ଏନ୍ତା କରି ସିଲେଇ କରିଦେଲି। ତାର୍ ପରେ ଆମେ ହ୍ୱାଇଟ୍ କଲର୍ର ପଲିଥିନ୍ ନେଇଯିମା, ଆଉ ହ୍ୱାଇଟ୍ କଲର୍ର ପଲିଥିନ୍କେ ବି ଏନ୍ତା ହିସାବେ ରଖିକରି ସିଲେଇ କରିଦେମା। ଆଉ ତାର୍ ପରେ ବ୍ଲାକ୍ କଲର୍ର ବି ଲଗେଇଦେମା ଆଉ ସିଲେଇ କରିଦେମା। ତ ଆମକୁ ଯେନ୍ତା ଭଲ୍ ଲାଗ୍ବା ଡିଜାଇନ୍, ହେନ୍ତା ବ୍ଲାକ୍, ହ୍ୱାଇଟ୍ ହେନ୍ତା ହିସାବେ ରଖ୍ତେଲ୍ ଯିବେ ଆଉ ସିଲାତେଲ୍ ଯିବେ। ତ ଦେଖୁନ୍, ଏନ୍ତା ଆପଣଙ୍କର ପାଖେ ଯେନ୍ତା ହିସାବେ ପଲିଥିନ୍ ଥିବା, କମ୍ ବେଶୀ ହେନ୍ତା ଜାନିକରି ଡିଜାଇନ୍ ବନାବେ। ତ ମିକ୍ସ କରି କରି ବି ଆପଣମାନେ ହ୍ୱାଇଟ୍ କଲର୍ ଆଉ ବ୍ଲାକ୍ କଲର୍କେ ମିକ୍ସ କରି କରି ବି ହେନ୍ତା ସିଲେଇ ପାରବେ। ତ ଦେଖୁନ୍, ତାର୍ ପରେ ଏଟା ଆମେ ସାଇଡ୍ ଆଡ଼େ ବ୍ଲାକ୍ କଲର୍କେ ରଖିଦେମା ଆଉ ସିଲେଇ କରିଦେମା। ତ ଦେଖୁନ୍, ଏଟା ସିଲେଇ କରି ସାରିଦେଲି। ତ ତାର୍ ପରେ ଯେନ୍ ଏକ୍ସଟ୍ରା ଉପରେ କା ବାହାରି ଯାଇଛେ, ସେଟାକେ ଆମେ ଏନ୍ତା କଟ୍ କରିଦେମା ଆଉ ଏଟାକେ ବାହାର କରିଦେମା। ତ ଫ୍ରେଣ୍ଡମାନେ, ମୋର୍ ଆଇଡ଼ିଆଟା ଆପଣମାନଙ୍କୁ କେନ୍ତା ଲାଗ୍ଲା, କମେଣ୍ଟ ସେକ୍ସନ୍ରେ ବତାବେ। ଆଉ ନୂଆ କରି ଅଛନ୍ ହେଲେ ଲାଇକ୍ଟେ କରିଦେବେ ଆଉ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ଟେ କରିଦେବେ। ତ ଫ୍ରେଣ୍ଡମାନେ, ଦେଖୁନ୍, ଯେନ୍ଟାକି ଆମେ ୱେଷ୍ଟ ହେଇଯାଉଛେ କହେସୁଁ, ସେଟା ଆମର୍ ଘରର୍ କେତେ ବଢ଼ିଆ କାମରେ ଲାଗ୍ବା। ତ ଇଟା ଆମେ କେନ୍ କାମରେ ଲଗାମା କି ଇଟା ଆମେ ଗୋଡ଼୍ ପୁଛା ହିସାବେ ଇଟାକେ ୟୁଜ୍ କର୍ମା। ଆମେ ତ ଗୋଡ଼୍ ପୁଛା ପ୍ଲାଷ୍ଟିକ୍ର ଆମେ ମାର୍କେଟ୍ରୁ କିଣି ଆନ୍ସୁଁ। ତ ହେନ୍ତା ହିଁ ଗୋଡ଼୍ ପୁଛା ଆମେ ଘରେ ଏକା ନିଜେ ଯେନ୍ଟାକି ଘରେ ୱେଷ୍ଟ ହେଇଯାଉଛେ, ସେଟାକେ ଆମେ ବନାମା। ତ ଜିରୋ ବଜେଟ୍ରେ ବନେଇ ପାର୍ମା, କିଛି ବି ପଏସା ଖର୍ଚ୍ଚା ନି ହୁଏ, ଖାଲି ଆମର୍ ଟିକେ ଟାଇମ୍ ଦରକାର୍। ଆମେ ଟିକେ ଟିକେ ଟାଇମ୍ ପାଏଲେ ଆମେ ଏନ୍ତା ଜିନିଷ୍ ବନାମା ହେଲେ ଆମର୍ ପଏସା ବି ବଚତ୍ କରିପାର୍ମା ଆଉ ଆମର୍ ଘରର୍ କାମରେ ବି ଆସିଯିବା, ଖରାପ୍ ଜିନିଷ୍ଟା ବି ଭଲ୍ ଜିନିଷ୍ ବନିପାର୍ବା। ଆଉ ଏନ୍ତା ପଲିଥିନ୍ର ଗୋଡ଼୍ ପୁଛା ଆପଣମାନେ ଥରେ ବନେଇକରି ଦେଖ୍ବେ, ବହୁତ ହି ସଫ୍ଟ, ବହୁତ ହି ବଢ଼ିଆ ହିସାବେ ବନ୍ସି।